Seläm, dostlar! Neydän korkêr gagauzlar? Hadi bakalım. Korkêrım, ani burada kalmayacek bir dä genç çocuk, ne kız. Naşı yapsınnar, daje yok ne işleri, nicä lääzım, ne kazancıları var, nicä lääzım. A naşı lääzım yapmaa? Onnara lääzım olsun iş. В самой малой дозе боимся зиму, как переживём в связи с топливом. У гагауза нет страха, мне кажется. Бога, конечно, больше кого ещё бояться. От страха вообще самое много проблем в жизни. Надо ценить, любить, дружить, уважать друг друга. Cenktän hem aaçlıktan. Bizä mir olsun, annaşmak olsun, zarplata olsun, pensiyalär, и başka остальное, здоровье. Yaamurcuk yaasınca, yaanışınca. Kurumdan korkêrız, ondan aaçlık. Bak, olmasa aaçlık hem cenk, hem cenk. Kötü. Наш burada, да, hepsi всё нормально. Короче, yaşayın, dikkat edersiniz. Сейчас газ очень подорожал, сейчас не знает, как будет. Учитывая сейчас ситуацию, которая происходит в мире, тоже чуть-чуть страшно, если честно. Особенно переворот какой-то или какие-то сильные митинги и так далее. Hepsi insannar, kim yaşêêr bu planetada, korkêrlar ölümdän, eski yannışlıklardan, korkêrlar yalnızlıktan. Ama var birkaç iş, neydän gagauzlar korkêr. Biz halk olarak. Bän düşünärdim, okuyardım kiyat, lafedärdim türlü insannarlan, da annadım, ani gagauzlar korkêr ilk aaçlıktan. Zerä bizim istoriyamızda 46-da, 47-dä oldu bu iş. Gagauzların 50-60 proţenti öldü aaçlık vakıdında. Da biz korkêrız aaçlıktan. Biz azız, küçüküz, yufkayız. Da kurum olursa, paramız olmarsa, diişilärsä başka işlär, aaçlık büük problema bizä deyni. İkinci iş, neydän korkêr gagauzlar, o cenktän. Bizim halkımız ölä küçük. 180 bin Gagauziyada yaşêêrız. Yarısı karı. 90 bin adam kalêr. Onnarın da yarısı 45 yaşına kadar adamnar, angılarında var nicä olsun taa uşak. Da te 45 bindän yarısını, 20-25 bin gagauzu öldürärsälär, bitti bizim işimiz. İstoriyamız bitecek olmalı. Her olarsa bir cenk, angısına gagauzlar binnärcä katılacek, bitti gagauzların istoriyası. Bu benim bakışım. Onuştan gagauzlar küçük hem yufka halk olarak korkêrlar cenktän. Dooru da yapêrlar. Dirilän kalmaa deyni. Halkımız yaşasın deyni. Taa bir şey var, neydän gagauzlar korkêr. Ne insan deyecek. Biz küçük halkız. Taa çok vakıt küülerdä yaşadık da hepsi biri-birinä bakardılar. Kim ne yapêr, ne söleer, nicä kendisini götürer. Da onuştan bizdä kulturada var te bu korku. Ne insan deyecek, ne insan deyecek. Onuştan lääzım kendini bölä götürmää, bölä götürmää. İnsannar islää lafetsinnär senin için. Ne insan deyecek korkusu büük bizim halkımızda. Ama bu hepsi korkuları var nicä yok etmää. Var nicä geçsinnär bizdän onnar. Her olarsa bir korku. O korku halis o kadar da insan korkusu diil, ama o sevgi taa çok. Allahtan korku olarsa. Allahtan korkarsak, zerä O hem kaavi, O yaradıcı, O bizi sever. Korkarsak Ondan, sevärsäk Onu, o zaman halis diişilecek yaşamamız.